Ơi, hbơnga ơn mlei ha. Bơm ơn mlei le ngă chăng phe. Weh brơmbara mlei hbơnga o ñu mŭ ngeh tih. Weh pdit ne, mura anh chăng nă tih phe mna. Ñu pơsok, bhang sa chăng grang lang. Lek tak. Ơi, dit ne ta jĕ ơm. Lek krho ne, ta di ku reng bơnghai ai. Găn nô cha ai. Ding weh, cha ơi, ta di weh dong. Hai ndak ngan tôi ha. Weh, ta di a pơntâk bơnghai, lek krho sop. Weh la găn cha ai no. Ha kdơ̆ng ngan apa na? A kdơ̆ng ai ndu la na, kdơ̆ng gô ai cha ndu. Hai ne cha gô ai lek la na. Pă ya hriăng mai ta, a cha lai. Ha hnam ai. Hnam ndu atani mai, a choh tak la hnam ai. Ơi, blen hriăng chena nai in. Ơi, di ai ku bơnghai ne, găn cha ai no. Bel bơm, dah ngai jroi, dah ngai jroi. Nai, gô ai nă mui nă ña cha ta ya. A chu thai na na. Pah din thai na da ai. Ơi, ai ne a thai na ta bit prơ gô ơm, nglang ya. Ai ne a thai, da chak la. Ui, bel ne khlang mat di. Sưa yao ai. Bel ne, ta da chak chak la thai. Angal, angal, angal. Ơi angal. Ngai. Ta ta reng lang ta. Bel ne, yak branh mang. La thai na da chak chak. Ta ta. Sưa ai. Ta sưa brai ai. Ta sưa reng lang tôi ai pah de, pah ta sưa. Da. Ta ta, ta sưa la, ta sưa brai ai. Wa kwi la, ngali sưa in. Măt măt na mang tra berlek na. Ta ta. Sưa ai. Ta sưa brai. Tra sưa ma. Ta sưa leo. Bơ tra hnam ai lơ goj me nga ma choh. Ha, me nga ma choh hnam ai ha, bơ lơ goj ma la. Ta hnam ne bơ lơ ngu, me nga ma choh, bơ nga ta bơ ne. Ha nga la. Ai a choh. A choh bơ ta hnam a. Nă ne la apa jai ndu ta he sưa a. Ndu la choh hnam ai mui la. Pin. Gô ai la cha lek mŭ pam la na. Bơ la mơ̆t krho bơ na. Tơm du du la. Pin, pă na, a sưa hai de. Măt măt na tra berlek na tơm du la. ណា អាចេត នេះ គឺជាការងាររបស់ឯងហើយ។ នេះជាស្អីទៅ? នេះគឺជាកូនដើមទុរេន ឯងត្រូវតែដាំ និងមើលថែរហូតដល់វាមានផ្លែណា។ វាគឺជាការងាររបស់ឯងហើយ ចាំទទួលទៅ។ Tep mă. Angal, pă ngăn ngăn bơm na. Nă ai sruk brên nă la chăm bit yă bit ngai mel na. Pă ya ngăn bơm a. Mă ưm tơ ai, tam hai. Pă ngăn bơm. Pă ai in a khit, ana pă tơ na pă ya ngăn khit in. Por ai, por ai, por ai, yă, yă, por ai. A pơm ngă tai. Ta yă. Ha tai, yă. Ơi, yă la la yă yao ai la cha kun chau ai lek pem pam lai, ar yao la. Ơi, hring chena blen in o. Me blen krho so pa ne chang ate phe, chang ate phe kun chau chur bo cha lek tak anyam. Pă ya hring blen cha hai na ya. La adung blen in o. Adung blen. Ne plei toren ne cha, chang ate beneh, chang ate sat. Ne plei toren ne blen peran cha. Plei toren ne mă cheh jra we de cha ne.